ये औलाद होन भी है नी, नठुम काम की नी सुने, चरी भी म्हारे काटने आनो पड़ियो। दाई जी, म्हारी समूह वाला साब से बात हो गई है, अपने समूह मिल जाएगो भैंस के ऊपरे। हो गई बात नाना, अच्छी, लोन ने सर ने हाँ कर दी, अपन भैंस पर लोन लेके और कुआ खुदवा लेंगा। कई की उनने और? अरे हाँ दाई, समूह वाला साब ने की पहले तो भैंस देखूंगा, जद इतना लोन मिलेगो। हाँ हाँ ठीक है, तू तो असो कर, उनका आज ही बुला, आज ही देख लेगा अपनी भैंस हुई। हाँ दाई जी। बड़े रहो, आज ही भैंस देख लेगा। बड़े करोगो, अभी देख लेगो ना, अभी पैसा मिल जाएगा तो पानी नी आवेगो जेके पहले कुआ खुदवा लूँ मैं, और नीतर रेत का इनका सबका भाव बढ़ जाएगा पानी पड़ने के बाद। अभी होएगो जो हो जाएगो सारो काम। ओ रे थारी की, इन छोरा से अभी जाके कह दूँ कि अपन कुआ खुदवा रहे कि कोई से के नी अगल बगल वाला से, नी तो अगल बगल वाला पहले से अपन से जले, कुआ रुकवा देगा अपनो। क्यों रे, कई कियो समूह वाला साब ने, आ रियो कि नी आ रियो? हाँ दाई जी, म्हारी बात हो गई, समूह वाला साब आ रहे भैंस देखबा। हाँ तो जा, ये चरी काट दी मैंने, भैंस होन को पटक दीजे, नी तो राते दूध भी नी देगी हुई। हाँ दाई जी। आज है नी, समूह वाला साब आ रहे पैसे देबा, तो दाई सुनाई तुम्हारा 14 प्रो मैक्स दियो आईफोन। हाँ। अच्छा। चोर रहना था, इतनी रे, म्हार में घुस गो है नी। तो दादा, तू म्हार में घुसियो कि मैं थार में घुसियो? आंधा। तू जा यार, थारा मुंडा कौन लागेगा सूखी पापड़ी, एक ही झापटा में बनतो बनतो जाएगो। रेन दे रे जाड़िया, एक ही भाटा में खून हेर दूंगा, माथे मत आ जाजे म्हारा। कां का साहब की चूतियो, म्हारे लेट कर दियो। समूह वाला साहब आ जाएगा सी देर में। देख री काली, थारे आज देखबा आ रियो, चुपचाप ऊबी रीजे और नाड़ो हला जे जरा भी। ले खा ले। और तू भी खा ले। इनको पोटो भी सोरना पड़े म्हारे ही। खाए तो इतना, दूध दे 1 लीटर। हट जाओ रे, मैं खजूरा झड़ा रियो है। लगे लगे खून की धार, म्हारा नी है जिम्मेदार। लग जाए तो फिर तमारा जी दाई जी होन के मत बुला के लाजो म्हारा घरे। कितनी गर्मी पड़ रही है यार। खजूरा को पेड़? अरे वाह यार, खजूरा को पेड़ नहीं है को। थोड़ा बहुत खजूरा खाई लूं। बचपन में खाता था खजूरा। और जब से नी बैंक में जॉब लगी है, खजूरा का दर्शन ही नहीं हुआ है। अरे क्यों भैया, रमेश दा को देखियो कई? क्यों, कई काम था तमें उनसे? अरे उनकी भैंस के ऊपर लोन देनो है, तो उनका कुआ पे भैंस देखबा जानो है यार, तमने देखियो तो बता दो उनको कुओ। अरे हाँ, मैंने उनको कुआ देखियो, चलो मैं ले ही चलूँ। चलो। यहीं ले चलो, यहीं सुते रमेश दा हमकन। दाई जी, दाई, समूह वाला साब आग्या। आओ साहब, आप बैठो। तो तमारो नाम है रमेश दा, तमारी भैंस पे लोन देनो है? हाँ, म्हारा छोरा फुसफुस ने तमसे बात करी थी नी, मैं ही है रमेश दा। अच्छा, अच्छा, हाँ, तो लो बताओ, तमारी भैंस कहाँ है? भैंस देख लूँ मैं ने फिर बता दूँ तमें कितना पैसा मिल जाए तमारी भैंस पे। साहब, जाऊँ मैं? हाँ, हाँ, ठीक, जाओ। और हाँ सुन, तू सर के यहाँ तो छोड़ियो, तो अपना आम का नीचे से केरी उठा ले ने चल जा। हाँ, हाँ, दाई जी, मैं क्या एक केरी तक बंद दूंगा, अब यार, म्हारे तो भड़काओ तो आंदो हो। अरे, तम लड़नो बंद करो, या बताओ, भैंस पे लोन लेनो कि नहीं लेनो? भैया, तम तो जाओ तमारे घरे। अरे हाँ साहब, लेंगा नी हम, तम तो बताओ, हमारी भैंस पे कितो लोन दे दोगा तम? यार, वो तो है ना, तमारी भैंस के ऊपर निर्भर करे, तमारी भैंस देखूंगा मैं कि दुबली है, पतली है, गोस है कि नहीं है, कितनी बड़ी है, जद जाके पैसा बताऊं मैं तमारे। भैंस तो एक नंबर है, 3 लीटर दूध दे, दन में दो चार बार पोटा करे, बस तम तो एक बार चल के देख लो और पैसा बता दो कितना दोगा का। हाँ, तो चलो बताओ भैंस। हाँ, लो इन्हें, चलो। चलो। चलो इन्हें गाड़ी के। चलो साहब, चलो। या है कि अपनी भैंस, देखो कितनी हट्टी कट्टी बिल्कुल। हाँ, हाँ, हाँ। भैंस ऐस तो बढ़िया है यार। मुर्रा पाड़ी बिल्कुल, देख लो। और नाड़ भी नहीं हला जरा भी। वा कई हला री नाड़? और चारों चारियों का भी हाल। अरे तो अगला मनक के देख के नाड़ हलाए, ऐसे नहीं हलाए। ये देखो बिल्कुल काली स्या रखी, बिल्कुल काली स्या। चलो ठीक ठीक, देख ली मैंने भैंस, आ जाओ। हाँ तो सुनो, तमारी नी भैंस पे 70 हजार को लोन मिल जाएगो। हाँ, हाँ साहब, देवो, तमारी बड़ी मेहरबानी होगी। और तमारा गोय कन म्हारा व्हाट्सएप नंबर है, यो कागज सेंड कर देगो व्हाट्सएप पे, मैं पैसा डलवा दूंगा बैंक से। मैं सांझे करवा दूं तमाकन कागज। हाँ, ठीक, चलो, है नी? हाँ, हाँ। जय राम जी की साहब। हाँ, जय राम जी की। अरे, अपनी भैंस की लोन का पैसा डाले जो ढोला है तू। हाँ, दाई, ढोला। या किया खोदना है, करो स्टार्ट, करो, करो। करो। वो तो थी। ओए दाई जी, समूह वाला साहब आग्या पैसे लेबा। वो यार भी। अरे कई रमेश दा, कई सिम विम तोड़ के फेंक दी कई, फोन ही नी लग रियो तमारो। अरे बाप रे, अब कई बहानो बनाऊं मैं। छोरा, तू यहाँ रे, मैं थारे मारूंगा, तू मार खाने को नाटक कर जे, हैं? हाँ दाई जी। हाँ, अब इन मोबाइल का ऊपर से कई ना कई बहानो बनानो पड़ेगो। अरे साहब, इन छोरा ने नी म्हारो मोबाइल खो दियो, जैसे तमारो फोन म्हाकन नी लग रियो है। अरे दादा, तमारा मोबाइल पे फोन लगा लगा के परेशान होगो मैं, नठुम फोन नी लग रियो, बंद ही बंद बता रियो। तम तो म्हारा पैसा तो दे दो बैंक का, तमारा घरे आनो पड़्यो म्हारे। अरे साहब, तमारा पैसा दे रियो हूँ, पैसा कब हक रे? पहला तो नी म्हारी औलाद कूटूं मैं, मोबाइल खोयो है। ओ दाई जी, मत, मत, ओ दाई जी, अब नी करूंगा। अब तो मोबाइल, आज के बाद दाई, आज के बाद। बाप रे, तो दो बाप तो लड़ रहा। और क्या कहते हैं, आके पैसे दे दो बैंक का। अरे दाई जी, अबे छोड़ दो, समूह वाला साहब चल गया मन करी भी। अरे हाँ रे, थारा जैसी औलाद रही नी बेटा, तो अपन के बैंक का समूह का पैसा खा जाएंगा, 1-1 लाख रुपया। गया साहब तो अबे।